Jean-Pierre kontan sav kè zòt la ka kouté Radio Vie Meilleure ki ka émèt dépi Lapwent, Mòn Bwasa, é an ka di zòt on bèl bonjou ouben on bèl bonswa, sé silon. Mé sé toupatou kè zòt pé tann nou, paskè RVM anlè twèl la, kon yo ka di. É ankò plis, anlè radyo konèkté la, pou la ou vwè radyo la pa ka pasé byen si bann FM la, oubyen pa ka pasé menm. Alòs, FM, ki vé di fè mannèv, fè mannèv pou branché yo, é vini pou moman a étid la chak jou adan lang kréyòl la. É kon ou ja branché, rété kouté rèstan a pwogram la. Bon, apa tout di sa, jòdi jou, ki jou nou yé? Ében, nou jòdi jédi 15 désanm 2022. Nou ja rivé a lanmwatyé a mwa la. É jòdla, nou kay vwè Paré pou lè kè i ké parèt. Paré pou lè i ké parèt. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ja rété? Mé wi, i ja rété. O, o. I ka di nou sa: Kè Bondyé la ki sé lapè sanktifyé zòt li menm tout antyé, kè tou sa kè zòt yé, lèspri, nanm é kò, kè zòt kenbé'y tèk pou jou a avènman a Sényè Jézi Kris an nou, 1 Tésalonisyen 5 vèsé 23, vèsyon Kolonb la. Annou mèt nou an dispozisyon pou lapriyè la. Papa, mèsi pou sa kè nou kay aprann jòdi la, kon chak jou adan pawòl a'w. É la, ou ka palé nou di fèt kè fò nou paré, fò nou paré pou lè ou ké parèt, lè ou ké déviré. É konyéla, sa ka fè an sonjé slogan a sé JA la ki ka di: JA toujou paré. Mé èskè sé sé JA la sèlman ki dwèt èt paré? Èskè déja mwen paré pou kwè sa kè Bondyé ka di mwen? É si an konprann sa, èskè an paré pou lagé bay? É si an paré pou sa, mwen dwèt èt paré osi pou fè lézòt sav sa. Paskè an pé pa paré pou viv létèrnité pou mwen tousèl. Èskè ou paré ka rèsté on kèsyon kapital. Aprann nou, Papa, adan lèson-lasa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Si an ka di zòt kè nou ka viv anlè on latè ki ka boujé anlo é ki ka alé vit toubòlman, zò oblijé di mwen wi, sé vré sa. É si latè-lasa ki ka boujé anlo é ki ka alé vit toubòlman, nou ka twouvé osi twòp biten kè nou swadizan bizwen, mé ki pa nésésè anfèt. É tini distraksyon pou kaptivé nou menm. É si nou pa pran gad, tousa pé pran tout tan an nou é aji an mal si sa ki sé sé priyorité an nou. Sa an ka di zòt la la, sa sé anki on etsétéra dèfwa ankò, konsékans a sa kè nou konnèt kon on mondyalizasyon nimérik a latè an nou. Mé dépi toujou, sé krétyen-la dwèt èt si sé gad a yo douvan tou sa kè Satan ké éséyé fè pou détouné yo dè sa ki, pou bon, ka konté adan lavi-lasa. Sé vré, wi, tini tout sòt dè distraksyon si latè-la. Ou vé si, yo ka ba'w sa. Ou vé pa sa, mé yo ka ba'w si. Ou vé sa, mé yo ka ba'w plis ankò ki sa ou vé la. Ou pa vé, mé yo ka ba'w menm si kè ou pa vé. An tout jan, fò yo éséyé pri'w, fò yo éséyé mété'w adan on dépandans dè yo. Mé wi, yé man, vin évè nou fè lafèt, biten-la ké bon menm, biten-la ké o top. Mé yo pa di'w dè ki jan dè top kè sa ké yé, biten-la ké fè'w rantré an latè-la pito, sé kon bèt-lasa ou ké twouvé, ou ké rantré an latè-la. Wi, pou top, yo ké mété'w top, yo ké mété'w avèg. Si nou pa pran gad, nou ka riské dè détouné sé zyé an nou la dè Sényè-la é dè pèd tan an nou si sé biten a latè-la. Sé biten pwofàn-la, kwa. Dé biten la ou vwè sé chè-la é kò-la ki ka konté. Sé biten-lasa ki, anfèt, pé pa satisfè nou é ki pé menm mené a on dévastasyon o nivo èspirityèl an nou. É wi, tout sé bèl loto plézi-lasa, ében, ka yo yé anfèt? Ében, sé dé bildozè, dé katèpila pou démonté chimen a fwa an nou. Konyéla, nou kay li 2 Pyè 3 vèsé 14, mé osi 1 Jan 3 vèsé 1 jis vèsé 3 la. É adan sa kè nou kay li la, fò nou fè an diférans antrè préparé'w pou déviré a Jézi é twouvé'w paré pou avènman-lasa ki ké èkstraòdinè, ki ké plen épi glwa. Ki diférans ou ka fè antrè yo toulédé lasa? Alòs, annou li déja 2 Pyè 3 vèsé 14. Sé pou sa, zòt kè mwen byen enmé, pandan kè zòt ka atann, fòsé zòt pou kè i twouvé zòt san tach é san ayen pou di dè lapè a zòt. 1 Jan 3, vèsé 1 a 3 ka di nou: Gadé ki lanmou Papa-la témwanyé nou, pou kè yo hélé nou dé pitit a Bondyé. É sé sa kè nou yé. Si latè-la pa konnèt zòt, sé kè li, yo pa konnèt li nonplis. Zòt kè mwen byen enmé, nou sé aprézan dé pitit a Bondyé. É sa kè nou ké yé on jou, sa poko touvé révélé pou nou. Mé nou sav kè lè ou vwè Jézi ké parèt, nou ké ka sanm li paskè nou ké vwè-y kon i yé. Tout moun ki tini èspérans-lasa andidan-y, i ka pirifyé-y kon li menm i sen. Nosyon dè préparasyon-la san arèsté pou déviré a Jézi, ében, souvantfwa, sa ka divini on èskiz pou wouvoyé a dèmen. Nosyon-lasa pé rivé san pon difikilté, mennen nou a laché nou, kon sala ki té o sèvis-la é ki pa té fidèl é ki té ka di: Mèt an mwen ka tadé a vini, Matyé 24, vèsé 48 la. Nou kay pran dòt pasaj pou nou li, nou kay li Psòm 95, vèsé 7 é vèsé 8 la, Psòm 3, vèsé 7, 8, 15 osi, é Psòm 4, vèsé 7 la. É ka yo, sé vèsé-lasa, ka di nou si lèfèt kè nou paré aprézan? Psòm 95, vèsé 7 é 8 ka di nou: Paskè i sé Bondyé an nou, é nou sé pèp a-y, é sé li ki sé bèjé an nou. Chèptèl-la kè men a-y ka dirijé. O, si zòt té pé kouté vwa a-y jòdijou, pa rédi kè a zòt kon a Mériba, kon sa ki fèt pandan lajouné-la a Masa, adan dézè-la. Psòm 4, vèsé 7 ka di nou: Anlo ké di, kilès-la ki ké fè nou vwè sa ki lakontantman? O Sényè, fè lévé limyè a-w si nou. Adan palé biblik-la, tan a sali-la sé toujou aprézan, é sé pé ké janmé dèmen. É ankò plis, amwenskè ou ka pasé pa on èkspéryans dè konvèsyon majè, nou ké kontinyé a touvé nou sé sa kè nou yé aprézan. Tan-la li menm pé pa konvèti séla ki vé pa konvèti yo. Amwens dè grandi san arèsté adan gras-la, é dè maché gras a fwa-la, tandans-la kè nou ké tini la, sé plito dè désann, pèd fòs, dè montré nou rèd. Nou ké sèptik, ki vé di kè nou ké adan on méfyé. Nou ké ensolan é menm nou pé ké ka kwè. Lè nou gadé sa, nou pé di kè chak jou lavi an nou la, ében, sé konsi sété on lavi an tou piti, tou piti. Alòs, pa gras a Bondyé, nou dwèt èt konstwi pou dèmen. Mé nou dwèt èt osi viv chak jou paré pou déviré a Jézi. Èspésyalman paskè adan lavi-la, dèmen pa tan nou, jòdijou sé pétèt dènyé jou an nou. Alòs, mi an kèsyon pozé: ki mannyè kè jòdijou nou pé touvé nou paré pou déviré a Jézi si i dwèt èt déviré jòdijou? Pou sa ki ké a légliz-la saba ki ka vin, ében, adan lékòl-la, zòt ké diskité dè répons a zòt chak adan lékòl-la. Ében, oditè a RVM, sé asi sa kè nou ka bout pou jòdi-la. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi pou lèson-lasa. Nou ki ka priyé, nou pa tini gran zafè a di adan lapriyè an nou, si sé dòt ki, èskè nou paré? Èskè an paré? A pa èskè an prèskè paré? Oubyen an ké paré mwen pou mwa pwochen, an ké tini tan? Èskè an paré? Èskè nou paré? Dèmen sé on kouyon. É menm si dèmen sé té kanmarad-la, i pé ba-w on so osi. É sé vré kè tini on dòt kèsyon kè Bib-la ka pozé: èskè pou déviré a Jézi, èskè i ké twouvé lafwa, èskè ké tini lafwa si latè-la? Ki vé di, èskè Jézi ké twouvé moun ki ja paré pou atann li? Jézi ka voyé prangad-lasa, paré-y, mézanmi. Pa lagé-y, viv an moun ki ja paré, viv dapré sa kè Bondyé ka di nou fè, viv dapré lòd a Bondyé. Viv ka enmé tout moun, ka enmé menm lènmi a-w. Otan kè sa ka dépann dè vou, twouvé-w an lapè èvè tout moun. Chwazi pa raté pon okazyon pou pòté pawòl-la. Annou di tout moun: Jézi enmé-w. Jézi ka atann vou. Jézi ka kongné si pòt-la. Ouvè ba-y. É i ké antré, é i ké soupé èvè-w. Souplé, fè sa. Pa atann dèmen. Èskè nou paré? An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.